Ми отолихан, тэй чагдян тэтуэку, тэй чагдян пуӈку, эй даӈкасал. Таядиа-да даӈка, эедиэ-дэ даӈка. Эси мэлдечи. Эй команда тэй Сайна Петрова, таядиа Ониӈка команда. Эй хопани. Ониӈка хопани. Эси ичэгуэри. Эси дабди осини. Уй хэтэни. Ага. Эмучиэ? Эмучиэ ми? Эйду ба. Уй са, ми ми сарасимби. А дюэр модан тадоричи, дюэр модан тадоричи. Гэ, даӈкасал, гэ. Масило, масило, масило! Гэ, эйду якорь нэхэчи. Якорь нэхэчи. Чу маӈга, чу. Хуйгэ найва нэхэчи. Гэ, дабди-гоа, хуйгэ най. Эмукэ, эмукэ. Якорь-ма. Хосактади нава хосихани. А вон комментатор. Слышишь? Гэ, нёамбани такой. Ой, бачигоапу. Ага. Раз, раз. Бачигоапу. Ой, бачигоапу, сумбивэ эчиэ такои. Ми-тэни дёбои эси. Ты комментатор-ма. Комментатор-ма. Фунду эндерла. Хайва умбури? А, уй. Нанай хэсэдиэни? Нанай хэсэдиэни. Уй, а, уй дабдиха. А, сарадасимби. Уй, нучи гурун, эйду-тэни даӈкасал маня. Эйду, эйду. Эйду? Даиргаӈка. Дюэ хопани-гоа. А, уй, уй кысло тама. Эй уй найсалчи? Уй-дэ такоасимби. Уйдимэ? А, даиргаӈкасал, тавойдима. Чагдян, та инамка сал. Даӈкасал, гэ, даӈка, масилаосо! Масилахачи. Ага, масила. Ну, даӈкасал-тани чу тургэн нёамбачи. Хайхачи? Тоаӈкичи. Тоаӈкичи. Ну, тоаӈкичи. Ага. Масилахачи даӈкасал. Эси-тэни тавойдима чагдянсал даӈкасал, да? Чагдянсал, да. Ага, хэм нучи гурун маня, да? Наондёа маня, наондёа таядиа, гэ. Даиргаӈкасал-тани бэечи даини-тани. Ну, нёанчи морякасал маня, би, ичу, хэм тельняшкасал. Намо, намо пулсичи гурун. Эй-тэни амбансал. Ну, гэ, бала, даӈкасал, масилаосо, даӈкасал, масилаосо. Гэ, масила, ай, гэ, улэн-гоа. Даӈкасал андамха, эмун, эмун осихани-гоа, да? Дабдихачи. Хэтэхэчи-гоа, бай умбури. Хэтэхэчи-гоа. Ага. Ичу, тэй даи гурун, да, тоже? Бэечи, бэечи даи. Ну. Бэечи даини, нёамбачи ичэдими дуэни мурчии, хаядиа дичин туй даи. Ну, нучи. Арсентьевич, Иван Арсентьевич там. Нёани пурилсэлчи-дэ? Нёани пурилсэлчи. Найхиӈкасал, хай? Даиргаӈкасал. Даиргаӈка осихачи? А, туй ирэхэчи. Гогда, маси бэени, ну. Ми-кэ там цена не случится, ичу, нучидуи, да? Или туй бичи? Бичи, бичи, бичи. Эси ичэдечии-тэни, нучи гурун гучкуличи. Ну, эси би нучи гурунсэл. Гучкули тиас би. Дюэ хопан, да? Дюэ хопан. Дуин, дуин, дуин хопан. Опять тэй даиргаӈкасал иличи, иличи тэй. Хэтэхэчи-тэни? Аба, уй хэтэхэни? Даӈкасал, аба, эедиэ дюлуй, дюлуй. Гой хопан нэричи. Ага. Дюлуй эрин-тэни. Экэсэл, экэсэл? Экэсэл одичи? Уй дяка? Даӈка. Чагдян гурун, амбанка. Команда даламди? Даламди. Ага, даламди. Сыйдин Алик, да? Аба, не Алик этот. Альберт. Альберт. Альберт команда. А, Альберт. И Стёпа команда. А. Даӈкасал хэм. Аба, даӈкасал. Хопа. Хопа. Эси-тэни, гэ. Даӈка, даӈка. Даӈка. Даӈкасал. Диа, диа. Хэм диасил-тани. Чагдян. А уйдимэ-тэни. Ой, голубой хони бичи? Основам бим тани. Хисаӈгой-тани нанай хэсэдиэни. Бини-гоа. Бини-гоа, бини-гоа. Нёӈгиан-да ая. Ну. Да, аба, да. Гэ, аба, дюлуй илиси, тэси, илиси. Чу дюлуй. А, дирри янец, аба, Альберт, Альберт. Отани, отани чукини-гоа. Тэй энэхэ, сусуйни-гоа. Сусусини. Ну. Гэ, это, ундии, это, ачора-тани. Гэ, Женяду улэн. Ана, Женя. Нантама, нантама отани. Лочасал-да биэсикэ. Даӈка, даӈка. Лочасал балдини-тани Даду. Балди, балди. Балдичи. Ага. Да эйкэкэсэл. Хэм лочасал-да. Эуси дидюйчи, эуси дидюйчи балдигоми. Ми мурчии, это... О, дармадоани. Амбасал, ну, пурэн амбани. Пурэн амбани. Гэ. Хаӈгиси дяпачини. Гэ, маси, да, давай, гэ. Гэ, масило, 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 ногас вниз сходи, бэгдини. Да, масило, бэгдини, да, да. Гэ, гэ, гэ. Хаӈгиси дяпачини-гоан. Хаӈгиси дяпача, гэ, бала. Ой. Бэгдини, хаӈгиси агбини-таниа. Хаӈгиси дяпачини-таниа хамиала. Хони ундури тэй «спорный»? Ой, дёдямачини-таниа? Дёдя. Дёдямачиори. Спорит, да? Ну, дёдямачиори. Дюэр хэтэхэн гуруни. Нёанчи эм модан хэтэхэн, эм модан, эси-тэни дёдямачичи. Дёдямачичи-гоан. Ну, дёдямачиори, да, это? Эси-тэни уй. Уй хэтэй, тэй дабди одини-гоан. Дабди, дабди. Ага. Гэ, уй дабдини? Уй хэтэйни? Уй хэтэйни эси? Ага. Гэ, эси дабдимба буэ халачигоари. Дюэр хопан. Гэ. Уй чу маси одидяниа? Гэ, гэ, ичу, ичу, улэн тэрэк илисини, да? Ну, ай, бади-да хэтэйни-тэниэ, бэгдини сусуйни-тэниэ, ой-ой-ой. Хамаси отавани тэтухэчи-ус. Болдорсини-гоан. Гэ, болдорсини-гоан, бэгдини, бэгдини болдорси-да болдорси. Эй-тэни хэм. Ну, пурэнсэл хэтэхэчи? Гэ, пурэн туй бини-гоан, пурэн амбани. Ну, эси-тэни эктэ, экэсэлбэ халачиорини. Бэгдичи болдорсини-таниа. Тэй-тэни, тэй кроссовкасал-маня. Хайгоани, ну, чукин осини-гоан. Болдори, тэтуури улэни-гоан. Ну, ну, хэм. Нило-нило такточиха, гэ. Нило-нило. Эси-тэни, гэ, даиргаӈкан ниэхэ. Уйди. А, нёанчи таду, да. Дабди. Амбанди. Эси хэтэхэн найсалдиани энэдечи. А, тэй няӈга тэими ая. Оса, уй-дэ тэимбурэси, тэиӈгуэчи. Маӈгани-гоан. Тургэлэи-дэ, тургэлэи-дэ гоачи, хайтаниа. Гэ. А, ми отолихан, таду тэй Петров хопани, а эйду тэй даиргаӈкан. А, даиргаӈкасал. Даиргаӈкасал. Тэй даиргаӈкасал, хай... И, хэмтуни. Хэмтуни даиргани. Нёанчи даи хомаран агбиӈкичи-гоан. Ну, нёанчи хомаранчи даи. Хай-тани сиаптаӈгива, эгди сиаптаӈгива, чу эгди сиаптаӈгива аӈгохачи. Ми ичэхэмби таду, ну. Аба, хэм хопансал хэмтуни бодава аӈгоха, нёанчи-тани чу эгди хайва, сиаптаӈгива аӈгохачи. Хорин илан, что ли? Хорин илан. Аба, хорин илан биэси. Эгдилэ би. Ага. Эй-тэни намо. Намо. Ой, я тут видео. Даӈкан. А? Ага, не так быстро. Ну, бэечи даини, гэ, тотами-тани пэри-дэ пэри. Пэри-дэ пэри. Ну, тул-тул хэтэйчи, ну. Хумдэкукэн. Аба, якорь, кэтулэни нёанчи. Эрукэсэлчи, да. Тихо, ну. Хоф мон гурун, да. Хумдэкукэн. Ну, аба, уйдимэ бэе хони даини, да? Ну, эй хэтэхэн гурунсэл. Гэ, даӈкасал, тавой-тани. Гэ, даӈкан, гэ. Гэ, дяпачиосо. Гэ. Ага, гэ, гэ, даӈкасал, гэ, давай. Даӈкасал. О! Даӈкасал хэтэхэн. Хумдэкукэн-мэт. Ну, нучикэсэл, да? Нучикэсэл. Тотами-тани хэтэхэчи. Гэ, маси гурунсэл. Эси-тэни эктэни. Эси экэсэл? Ага. Эктэни чу маӈга. Ай, инемуни-тэниэ. Экэсэл биси, инемуни-тэниэ, нёанчи-тани. Ой-ой. Ай, хони хэм, на хэм это. Чакпа. На чакпа. Хурэнчи пулси, вот это, отава, ой, эйду гэлэй. Ну, что, да. Да, да. Ну. Дюэр хопан. Поручиковасал. Ага. Амба пурэн, ага. Экэсэл-дэ бэе даи, да? Пурэн амбасал, пурэн амбасал кэтэ бэечи-кэ даи бичи, диктукэсэл. Эй-тэни экэсэл-тэни диктучи. Дарамичи. Масичи. Аргаӈкочини-гоан. Аргаӈкочини-да маяӈго. Тамача даи гурунсэлди мэлдеми. Ага, это, экэсэл. Эниэ, пиктэ, это, таду эниэ, эйду пиктэни. Ну. Ну. Таду, таду. Энини. Тавой, тавой. Эйду нэуни. Ага. Тавой хопан. Таду нэуни, эйду эйкэни. А, тэде? Да, таду энини гэсэ. Ага. Гой эм хопанду эйкэни, эвуй хопанду нэуни. Ага. Нэудимэ эвуйдимэ. Таду нэудимэ, эйду. Эйду эйкэдимэ. Даидима? Ага. Экэсэл. Экэкэсэл, экэкэсэл, гэ? Ну, асе. Мэлдейчи-гоа, ага. Экэкэсэл. Экэкэсэл мэлдембэни ичэдеми-тэни инемулэ бичи-гоа. Гэ, экэсэл, масилаосо! Экэсэл, макасе, а! Они боятся, нёанчи-тани туричи, чипчам-да. Хадёмби чипчамгориасиси. Ну. Боялиасиси. Аба, аба. А, сурэвэ багбади боялиаси. Сурэвэ. Ай, ой, ай, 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 дякасал. Чу даламди тэй пурэн амбани. Пурэн амбани-тани хопансал-да маси, маси экэсэл-гоа. Тул-тул. Ага. Хэм-тэни гучкули, гучку. Чимпур-чимпурди тэй. Ага. Пурэн амбани хопани. Гэ, гэ, держи. Ага. Эй. Хайричи. Как же «отстают», как сказать, нёанчи отстают? Аба, нёанчи пэрхэчи, да. Эй, хайгоани, дабди, дабди, хэтэй гурун-тэни, нёанчи-тани дюлуй дэруричи-гоа. Ага. Да, да, тэй-тэни нёанчи халачи. Гэ, но, гэ. Ага. Вася, Вася. Дэрэдичи. Дэрэдичи, дэрэдичи. Гэ. Дэрэдичи. Ну, хэтэй гурун-тэни дюлуй дэруричи-гоа. Тэй-тэни нянга дэрэдичи-тэни, тотами пэричи. Бачигоапу! Бачигоапу. Си гэрбуси уй? Ходжер Диана. Ая. Эй хай дяка эйду нирукту? Ходжер? Халани Ходжер? Ая, ая. Эйду хай дяка, эйду? Хай дяка? Аксал, да? Ая, ая, ая. Гэ, ая. Пэдэм. Гэ, гэ, элэ ундичи. Ядаха. Экэсэл, амуда мэлдерэ ядахачи. Ихон аняни. Ихон аняни. Пошлите погуляем. Бачигоапу. Си гэрбуси уй? Си хайду балдиси? Хайду балдиси? Хай ихонду? Найхинду? Си? Даду? Ая. Си хай классадоани тачиочиси? Тойнга. Тойнгачиа классаду, ая, ая. Эйду хай дяка? Садик. Аба. Хай дяка эйду? Праздник. А, тэде, аня, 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 аня. А хай аняни? День села. А, ихон аняни. Ихон аняни. Аняни. Ая. Хайва омиси? Хайва омиси? Чай. Чаи? Ая. А таду хайва сиахаси? Хайва сиахаси таду? Бианси. Биансива. Ая, ая, ая. Матальхамби. Гэ, уйвэ гусэрэндури? Гэ, ая. Саска, пэдэм! Ага, Марк, диду. Илиго. Не знаю никаких. Бачигоапу. Бачигоапу. Си гэрбуси уй? Как тебя зовут? Ну. Марк. Халаси хай? Кялундзюга. Ая. Хай классадоани тачиочиси? Так, эмун, дюэр, илан, дуин, тойнга. Не, я не помню счёт. Нюӈгун. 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 Нюӈгун классадоани тачиочиси, ая. Хай эйду бини? Праздник. Аня. Аня, это день села. Ихон аняни. Ихон аняни. Ая, хайми синду сэгден тэй апон? Я чай ещё. Сэгден хайми? А, кепку снять? Аба, аба, сэгден, сэгден апон. Хай таду нирукту? Нирукту «Тойота». Ой, «Лексус». «Лексус», ая, «Тойота». Ая, хайва сиахаси эйду? Кушать? Ну, бианси. Биансива сиахаси, ая, хай гучи? Что? Гучи? Хайва гучи сиахаси? Тасимава эйду сиахаси, аба? Тасимава. Тасимава сиахаси? Сиахаси? Амта бичин? Амтака? Аба? Аба. Ая, ая. Гэ, ая, пэдэм. Пэдэм. Уля. Гэ. Ая. Няӈга таосила. Ну, таосила. Ага. Улэн. Бачигоапу. Си гэрбуси уй? Ая, халаси хай? Хала, халаси хай? Ониӈка, Бельды? Бельды. Ая, сэси хадо? Сэси хадо? Ай, печально, а чай вкусный. 8 сэ, ая. Си хай классадоани тачиочиси? Дюэечиэ классаду, улэн. Эйду хай дяка? Аня. Аня. Хай аняни? Хай аняни? Ая. Ихон аняни. Ая, ая. Сахарин тэтуэку. Ая, ая. Синду апон абани? Апон? Дёгду, дёгду. Ая. Ми гэрбуи Вова. Хайду балдиси? Где я живу? Даду. Даду, ая. Буэ балдипу ихонду. Да ихон аняни. Ая, ая. Си хайва тахаси эйду? Сиахаси? И. Хайва? Сладкая вата. Ой. Ага, сиатако ватава. Вата, ми сарасимби. Ёхан? Ёхо. Сиатако ёхова. Сиатако ёхова. Сиатако ёхова. Ага, хайва гучи? Согдатава сиахаси? Аба. Аба. А тэй биансива сиахаси? И. Ага, амта бичин? И. Ага, амтани. Хайва гучи? Тасимава сиахаси? Аба. Тасима аба бичин. Хайва гучи сиахаси? Чайва омихаси? И. Чайва. И. Сокава омихаси? И. Ая, ая. А тэй Семён, Семён бичин? И. Семёнди купихэси? И. Хайва купихэсу Семёнди гэсэ? Телефон. Телефон? Эйду, аняду? Ая. Эй аняду тугдэ бичин? Тугдэ. Да. Тугдэ бичин? И. А тэй Каролина дичин? И. А хайду нёани бини? Дома, она уже ушла. Дёгду. Дёгду. Дёкчи. Дёкчи. Энухэни. Энухэни. Ая, ая. Ну гэ, отолихамби, пэдэм. Пэдэм. Бачигоапу. Бачигоапу. Ниӈга тэй ихомба гусэрэусу. Эй даӈкасалба? Гэ. Гэ, Дава ниӈга гусэри-дэ ая. Мэнэ сарии дякава гусэрэдемэ. Сарасин дякава хони гусэрэури? Эрдэӈгэ место эй. Эй место. Эси хамача-да аба эйду. А балана-тани эйду хай-да хэм бичин. Та тэй вайла. Та тэй вайла. Дё чаду бичини-гоа. Чаду-тани библиотека бичин. Сельсовет бичин. Та тэй, то эй вайла. То эй вайла. Муэ дидэси бичин? Аба, муэ аба. Тотапи-тани тэй дё дякпадоани-тани учительница балдихани-гоа, Таисия Егоровна. Таисия Егоровна Бельды. А нёани дякпадоани-тани бичини балапчи учитель, Юна Николаевич. Юна Николаевич дёни то эйду бичин. Вот. Эйду-тэни хэм усин бичин. Эйду хэм усин. Та чаду-тани клубэ аӈгохачи бичин. Клубэ, даи клуб бичин. Хайва тари бичичи? Балана эйду, Даду, хайва таричи бичин? Усинду. Усинду, усинду хамача-да хэм таричи бичичи-тэниэ. Хай-да хэм таричи бичичи-тэниэ. Картошкава-да таричи бичин. Ага. Хайва-да хэм-дэ. Капустава-да таричи. Солгива. Ну, хэм таричи бичин. Усин хэм-дэ. Усин-тэни даи бичин. Дё дякпадоани усинсэл. Ну, эси усинсэл нучикукэсэл, най усин дё дякпадоани. А балана-тани усин даи бичин найсалду. Вот. Эй Таисия Егоровна балдихани-гоа, эйду Юна Николаевич. Нёанчи усинчи-тэни эй хэм бичини туй-дэ. Ичу, хони даи усин бичини! Эси-тэни хай-да аба эйду. Вот. Нядяха-маня. Нядяха-маня, эйду нядяха-маня. Но, а то тэй вайла-тани нёанчи эй пэгиэлэни дизельная электростанция бичини-гоа. Дизельная. Ихэрэ бури бичичи. Нюӈгун. Так. Сиксэ-тэни 6 часала. А долбо-тани 12 часала гупугуй. Ну вот. Чими. Чими-тани где-то тоже, по-моему, 6 часала. Ну, и 10 часачиа-да. Буэ энинэпу ихэрэ бидуэни. Хэм, мо хай... Дидю эуси, хай гусэри, дидю эуси. Хайва тахасу, тэй вот долбо, ихэрэ ана хайва тахасу? Аохасу-маня? Аба. Ми-тэни маӈга даӈса холай бичимби. 12 часала ихэрэ гупугуй, а ми-тэни биа... Биалта, да, биалта. Да, биала ичэдиурини-гоа, биала. Это, чава-тани даӈса нихэлирэ холай-гоа. Хайва? Хай-да хэм, хай-да хэм даӈса холай бичимби. Нучикукэндуй. Тотапи ми насалби чукин очихани. Эси-тэни очки тэтучиури. Вот из этого, ну. Ну, сайна тотапи муруӈкусу. Ну, эгди-дэ, это самое, долбо вот сколько луна светила, столько и читала книгу раньше. Вот 12 часов свет выключали. Няӈга лочади хисаӈгоми аяни-гоа, да? Гэ, ну. Ми долдихамби, таду боачан бичин. Боачан бичин. Балана. Хай удэвэни? Эйвэ сарису? Ну, тэй вот Мария Григорьевна няӈга вайла, вайла боачан, боачан. Остров. Попрошу внимания зала. Аба. Боачан, боачан. Аба, чаду хай-да остров. Ми тул-тул чаду, тая калтаду ми тул-тул балдикаи. Вот. Тамача дяка аба, эчиэ чаду. А эй вайпа энэми-тэни тавой калтаду-тани, балана-балана, в 60-е годы. Та эй вайла детский садик бичини-гоа. Детский садик та эй вайла бичин. Вот, я помню, ми тэй детский садикчи пулсикэи, та эй вайла. Тотапи-тани таоси энэми-тэни рыббаза бичини-гоа. А, рыббаза. А тэй детсаду тачиочихандоасу, таду лочади-маня или нанайди-маня или... Нанай, нанайсала-маня бичин. Лоча, лоча аба бичин, 60-е годы эйду лоча аба бичин. Но, ну, уй дяка бичин эйду, Шаповаловы только жили. Тёть Таня, дети ихние, Коля. Нанайди хэм хисаӈгой бичин. Эси тэй гурунсэл хайду бивэчи-дэ сарасимби. Вот. А таоси хэи энэми, чаду рыббаза бичини-гоа, даи рыббаза. И колхоза конторани чаду бичин. И эгди сарайсал бичин, даи сарайсала. Чаду-тани чебаксалба сушили. Ой, буэ-тэни... Лохасу? Да, чаду чебак эгди, тэӈ туй даи чебаксала. Буэ-тэни школачи энэмэри-тэни ӈалаи таоси гидалипу-гоа. Раз, эмун-дюэр дяпи. Дёкчи энуй-дэ опять ӈалаи таядиа тус, опять эмун-дюэр дяпи, сиари. Элэдэлэ, да? Бумбиэ уй-дэ эчиэ соиа. Ая бичин. Вот. А потом-тани таядиа, дуин столб-тани ихан най, о, аба, моримба дяпачихачи. То чаду. Не знаю, хадо. 10-до бидерэ. Ихан бичин. О, морин бичин. Колхоза ихансал? Колхоз морини, моринсал. А, морин. Морин эгди-дэ, морин дяпачихан. И вот тотами-тани тэй это самое конеферма дякпадоани-тани эм мамачан балдихани-гоа. Тэй мамачан гэрбуни-тэни Кэрэн даня. Кэрэн даня. Кэрэн даня. Ми гэрбувэни-тэни сарасипу, а мы её звали Кэрэн. Кэрэ — это значит конюшня. Бабушка конюшни. Ага. Или вот мы её так звали, Кэрэн даня. Ну вот. Это там, где сейчас, это самое, Рома Бельды живёт. Цаду Кэрэн даня балдихани-гоа. Эрдэӈгэ бичин, ну вот. Школа, эй школа сагдаӈгохани-гуни, эй школа сэн-дэ эгди. А школа тэй боаду тул-тул бичин? Тул-тул, вот ми сариди, тул-тул цаду бичин тэй школа. Но балана тэй школа-тани туэ-тэни ноӈди бичин. Каждый класс-тани печка би. Каждый класс печка, а класс-тани ноӈди. Буэ-тэни шуба, пальтоку тэси, отаку тэсчику, аполагой-да, всё равно гэкчипу-гоа. Тотара-тани эуси, вайси бумбиэ, это, вайла сельсовет бичини-гоа, сельсовета, библиотека. Хэм школьниксал таду тачиочихан. А, таду нямала бичин? Цаду нямала бичин. И вот туэ цаду тачиочи бичипу-гоа тэй вайла. Не знаю, хайми туй школа туй ноӈди бичини балана, уй сарини. Падиран сайна цукин бичин. Хай-да хэм цукин бичин, и падиран-да, палани-да, печка-да цукин бичин, бидерэ, уй сарини. Эси улэлэ одини, сайна. Эй айӈаниду дёбойчи тэй. Эй айӈаниа ремонтироваличи? О, ходимари-да ая. Хони ачи тэй. Эгди гурсэл тачиочихан тэй школаду. А суэ школаду тачиочихандоасу тэй предметсэлбэ наниди бичи или лоцади бичи? Хэм лоца маня. Алосимди лоца маня. Ну, школачи энэхэн-дэ, первый классчи энэхэн-дэ, хэм лоца маня. Школа ходи-да хэм лоца маня. Нани хэсэни аба бичин, ми нучидуе. Вот. Но даӈкасала хэм нани хэсэдиэни хисаӈгой бичин балана. Балана-тани сагди гурсэл, дай гурсэл Даду эгди бичичи, который наниди маня хисаӈгой гурсэл. А буэ нучи тул-тул, конечно, нёандиачи хэм нани хэсэди хисаӈгойпу-гоа. Тотапи отолихапу-гоа ниӈга-да. Эси-тэни уйди-дэ хисаӈгогой-да баваси нани хэсэдиэни. Ага, школаду лоцади, а дёгду наниди маня? Дёгду наниди, конечно. Минди, это, даня минди балди, дедушкой, бабушкой, хони нёандичи лоцади хисаӈгори? Лоца хэсэни отолиасичи-таниа. Тотами эниндии-дэ, аминдии-да хэм нани хэсэдиэни хисаӈгори бичини-гоа. Даду балана най, эгди дай гурсэл бичичи. И мамарисала, мапарисала-тани сэчи дай бичин, хэм сэчи дай бичин. О, улэн найсал бичичи. Ну, дёбори, маси дёбой гурсэлэ. А сэчи хадо бичин? Сэчи, ну, 100-до? Аба, 100 аба бичин. Ми тамаца дяка сарасимби, 100 най даӈкасалба. Ну, наверно, лоцади уӈгуи, может, 80 было, около 90 было. Ну, а эси-тэни Даду-тани хадо сагди гурсэл осигохачи? Тэӈ дюэни осигохачи, да? Эси Мария Григорьевна и Леонид Мактович. Солиаду эм мапаца бини-гоа, лоца мапаца балдини. Но тэй мапаца ми сарасимби. Лоца мапаца. Ага, ми ундии просто эйду балдихан гурсэлэ. Ми амимби эйду балдихани-гоа, и Мария Григорьевна тоже эйду балдихани-гоа. Тотами ми нёамбачи сарии, ну. Остальные хэм эйду нучи гурсэлэ мэнэ эси. Молодёжь. Вот. Средний возраст Даде сейчас какой? Наверное, лет 35, наверное, 40, да? Даде сейчас. Средний возраст. Очень много детей. Очень много. Татьяна Борисовнава мэдэсигу. Татьяна Борисовна? Нёани сари. А хайми туй мурчиси? Средний возраст, тамацава нируйни сайна тэй албанчи. Наверно, нируйни бидерэ. Ну. Ох, Даду хони улэн экэсэлчи, о, улэн экэсэлчи. Пиктэсэл-дэ хэм улэн экэсэлчи. А ми долдихамби, тэй Да эм модан буди бичин. А тэй най гой ихончи боарачи, боарахачи, ои най осихан. Суэ эй мэдэвэ... Эй восьмидесятые, сарамби эй мэдэвэ. 80-е годы тамаца дяка мэдэ бичини. Дава якчигой тахачи. Эй даӈкасалба-тани тогда Дубовский леспромхозачи дёва аӈгохачи Дубовыйду. Тотара-тани дубовыйӈкасал таоси, даӈкасал таоси балдиндагоачи. А даӈкасал осихан. Один, три, четыре семьи, наверно, уехали Дубовый барони. А остальные осихачи эйду. Балдипова Даду балдихапу. А тэй Даиргачи-да? Аба? Аба, Дубовыйчи маня, это самое, но даӈкасал аба. Эйду балди гурсэл хаоси-да энэси, хаоси-да. Дава улэсичи маӈга. Хони улэсивэси Дава, ицу тэй. Хони улэни таоси, ицу! Бунду сиксэ, сиксэ цу гучкули. О, сиксэ-дэ гучкули, тэй сиун туридуэни. Чими туй биэси. Тотами тэй сиун таядиа, таядиа. Сиун таядиа, и, да. А тугуйни-тэни таду, тая калтаду. Ой, улэни. Вот эси-тэни Даду цукини-гуэни, тэй почта эрунэхэни. Ая, тэй почта эрунэхэни. Новый. Новый дёва надо почта. Сикун, да, сикун дёва. А то хони ачи-тани тэй эрун дякава, совсем эрунэхэн. И тэй школава-да, ми мурчии, вместо капитального ремонта. Сикун школава. Надо вообще сикун школава. Давно пора. Давно-давно пора. Да, Да это заслужила новую школу, чтоб построили. Не так дыры залатывали, как сейчас опять будут латать, да? А чтоб была абсолютно новая школа. Ну, я думаю, для государства это небольшие деньги были бы построить в деревне хорошую школу. И детский садик здесь нужен. Ну вот, тэй нучикукэн детский садик, хони ачи? А хадо най таду, детский садикду? Хадо найни, уй сари, ми-дэ сарасимби. 20-до би, биэси? Сарасиси? Ми долдихамби, туэтуэнэ. И. 30 най бичи. 30-до-да? А бэун только 16. А, оиӈго, совсем оиӈго. А нучи гурсэл, ицу, тэй тиас тутуй. Хони эгди, ну, а совсем ои. Ну, даӈкасал туй тачихачи балдимариа. Ну, старая школаду, детский садик нучикукэнду, почта элэ хэпуэри. Ну, цукини-гуэни туй-дэ. Хотя, хочу сказать, Да по сравнению с другими сёлами, он чистый, красивый. Тэде. Красивый. Раньше, конечно, он был намного, в сто раз чище. Най тэй ихомба улэсичи. Даӈкасал-тани мэн Дава улэсичи. Улэсичи. Вот. Хай гучи гусэрэвэси, хай эрдэӈгэсиси гучи? Ми долдихамби, тэй Дачи гой-гой ихондиа най дичин, да, дичин балана, балана. Тэй Мухудиэ, тэй Торгондиа, ми сарасимби, суэ сарису, хаядиа Дачи най дичин? Ми сарасимби, наверно, балана бичин бидерэ. Балана бичин бидерэ. Даже ми энимби, амимби, наверно, совсем нучи гурунсэл бичин бидерэ. Тамача дяка-да. Но то тэй угол ичэйси, угол, вот, бугор. Чаду-тани шаманка жила, тэй дёгду. Там дё бичини-гоан. Ага. Там шаманка жила. Тэй чаду дё бичин. Аба, та тэй чаду-тани дёкан бичини-гоан. Тэй дё долани тэй шаманка жила, мамачан. Маси шаман бичин. Гэрбуни оӈбохамби. Гэрбуни оӈбохамби. Почему? Потому что ми нучидуи ми дамадии, это самое, таоси иногда пулси бичэи. Мимби олбиачи бичин поалдоани. Таоси дапи бичин мимби. Ой, ми-тэни, ми ӈэлэчии-гоан. Яяй бичин? Ну, тэй-тэни шаманили, да, шаманили, хай шаманиличи-ос, хай шаманиличи-ос, но тэй мамачан чаду балдихан. Вот. А таоси солиа энэми-тэни бабка Чичка балдихани-гоан. Председатель райисполкома был Валерий Бельды, Валерий Михайлович Бельды. Вот, он даӈкан. И энини-тэни чаду балдихани-гоан, то чаду, солила. Бабка Чичка. Это нёани энини-гоан. Чичака? Бабка Чичка. Бабка Чичка. Ну, Валерий Михайлович энини. Ага. Ага, вот. Улэн бабка бичин. Ну, ой, балана улэн найсал бичичи. Я вот так в памяти всех. Ага. Вот всех помню, но на имена некоторых позабывала уже. Имена. А суэ халасу балана хайду балдихачи? Ми халаи? Балана? Даду маня? Гой ихонду? Эним эй Даду балдихан, амимби-да эй Даду балдихан. Ми-дэ эй Даду балдихан. Курунду, Курун, ми балана бичин, амим мимби таоси олбиачи бичин. Ми хадо сэ, где-то, наверно, 6-7 сэ бичэи. А хайду тэй Курун бичин? Тавой, тавой, это самое, эй багиала, тая, таоси энэми, но Курун. Горо таоси энэми. Но прям багиала или багиала таоси, островах? Багиала, багиала, чаду багиала. Ага. Потом-тани, когда куруӈкэсэлбэ, эй Даду куруӈкэсэл первые появились. Как же его, Николай Васильевич с детьми, с женой. Куруӈкэсэл. Вот они первые здесь появились. Какой год это был? Это, наверно, был середина 60-х годов, наверно, было. А няӈга гой хисаӈгой бичичи или... Аба, нанай хэсэни, нанай, ну. Прям эмуту? Эмуту хисаӈгой, буэ-мэт хисаӈгой, ну. Тоже ц, дз. Буэ-мэт, ну. Ага. Ага. Ну, гэ, элэ? Элэ. Элэ. Ядахасу няӈга, да? Няӈга хисаӈгоха-да ая, да. Ага. Богиня ветра, небесный дракон, богиня времени, богиня дождя, богиня радости, мать гора, лесные жители, два. Богиня добра, Подя, царь Амура. И вот этот у нас, да, Подя? Да. Вот, ага, красавица, да. Таду инда? Инда? Ага. Ага. Собака и игрушка, свистулька. Свистулька, да? Ага. У нас получается, ну, очень много, мне нравится, это богиня добра. Богиня добра, тэй согдён. Это всё из этого, проволоки, да? Это проволока, там глина. Награждается за участие в конкурсе Гейкер Валентина Александровна. А знаете, какие у неё пельмени? Вот эти. Да, кстати, да? Потом у неё просто это было очень-очень вкусно. И там тоже было такое многообразие блюд, интересное очень. И дэрбиту. Уй сакани дэрбиту? Уй сари? Поприветствуем пятого участника, Оненко Марата Кирилловича. Пойдём снимем шугабабу. Мама, какого слова не пишет, так? Ой.